Tungkat nampak, ah. Panggil Abang Liah. Bèk peugah haba Abang Liah, ka sakét ku. Nah, listrik ni. Naga. Gah, betul. Ureueng teumanyong ngon ureueng jaweub teuk pah. Makasih Bang Liah. Jangan tajit mui tu. Ate Bang Liah, apa kupi peng? Ate. Nyoe sakét ku Bang Liah, meutot-tot, bèk gadoh lakée peng lom, meutot-tot, dah ngam ubat. Ate bah? Ate tanya aku deh. Oh ya ka, ui Bang Liah, na mau tahu sakét tu. Meutot-tot, oh, Besti, tungkat, na preh, tungkat. Hana gah sinyak minyak. Iran ka puléh neh. Ha, nek nak. Nyoe payah kujak bak Pak Menteri, kujak rajah roh ku. Bang Liah. Ko Pak Menteri, lôn sakét Pak Menteri. Bawah. Sakét, ya, ibu. Nyoe pun na payah éh likot jih Pak Menteri. Pak Menteri selama na dara barô ka teulat-teulat buka keudè ko. Teman, nyang neuk meuubat ngon Pak Menteri, nyang bak geubungkôh ubat. Pak Menteri meuantre mantong, bah kucék keudroe ku darah. Eh, dah preh lé Pak Menteri, ka meutot-tot hari Pak Menteri. Bah kucék keudroe Pak Menteri. Jadi buat teman-teman daerah Buloh, nyoe Pak Menteri kan buka cabang saboh teuk Pak Menteri? Pat, bèk neukhem Pak Menteri, saboh teuk ngon awak nyang daerah Nisam. Ah, ya, Nisam apa? Daerah. Kalau Nisam apa? Kedai Amplah, ya? Oh, iya, Kedai Amplah akan berjumpa dengan Pak Menteri kesayangan warga Kedai Krueng, teman-teman, ya. Oke, kita akan periksa dulu. Tes, tes, satu, dua. Tes. Tes, satu, dua, suara dicoba. Deuh go. Deuh rupa jih. Cik, tes ni. Pak Menteri, kok hana denyut jantung, Pak Menteri? Sebelah kiri. Oh, sebelah kiri ya. Tan hana cit. Nah, mana? Puluh hana lé jantung. Yang benar, cik. Pada buku, ha? Kok bisa ya, Besti? Gak ada denyut jantung tu, wah. Sikura. Sikura. Kita ambil je. Kok hana tu? Turun ego. Tes satu dua suara coba. Turun ego. Berarti hana lé, teman-teman. Udah hadir pasien selanjutnya. Pasien periksa ni, era ciroh hana lé denyut jantung. Kau apa tu? Hana lé dek, oh. Bukan tu, oh. Kutu, ah. Ka rasa hana lé denyut jantung. Hana suka. Oh, pada pang, pang. Bèk lah, bèk peugah haba lé. Peng, peng, peng. Oh, apa dia? Oh, peng, peng. Dia biasa. Peng, peng, peng. Dia urut tu haja, pi peng. Cinta darah, dah cinta lé darah, roh ni. Kau ingat nyan, peng, mina peng lah tu sihat. Ada pun dia jadi geruk juga dia, Pak Hasan roh tu. Nyan Pak Hasan sang keudè dia ai balik raya. Nyan, periksa siat. Nek sekalian neubi ubat lông. Nyan jeuet ke peurang tu ke meunoe. Nyan bunoe kubi ubat kalau. Kau dah pakai. Teman-teman, besok Cut Bul ngambil bantuan lagi. Bantuan sembako, teman-teman. Alhamdulillah, selama tinggal di kampung ka lagi mangat taduek. Taduek-duek keuran meurumpok sembako. Kok brat jera aku lawét nyoe kujak u blang. Mah, alhamdulillah cit. Hana payah ku antri. Meurumpok surat, surat sembako. Iro nenek na. Hana ro. Cuma lu yang na ino. Ya, teman-teman, resmi ya, teman-teman. Dapat sembako besok mau ngantri. Laén hana. Nyan. Punya suk maso hana, cuma meriang, merindukan kasih sayang. Cuma meriang. Lông na cit meurumpok dua ngon nyan, ngon nyan si ôn, lông si ôn. Man. Ya, anak lajang Kedai Krueng yang tak kunjung salot. Jadi buat teman-teman yang perlu lintô barô, nyan pat na Pak Man si ureueng teuk. Pak Man ni gedang buga Pak Man. Ngak satu oh, jodoh ro mantong teuka. Jodoh Pak Man mantong teuka. Kita udah siap berobat di tempatnya Pak Hasan. Meunyoe meuubat bak Pak Hasan cukup brat mangat, teman-teman. Lheuh meuubat jeuet utang lom. Makasih Pak Hasan beuh. Buleuen likot kubayeue beuh. Makasih Pak Hasan. Mudah rezeki selalu. Amin, amin. Pak Man, neukeuneuk siga sa nyoe meurumpok dara barô. Ya nek dah oh. Pak Man awak beuh. Angka meunoe teman-teman, bèk tuwô ka piyôh bak Keudè Krueng, meurumpok laju ngon Pak Hasan geutanyoe. Ya, aku pulang, aku sudah mendapatkan ini, teman-teman. Pulih sakit kali. Pun gitu sampai langsung dieksekusi jambu dari Umi. Bibi, kenapa kau pakai kolor Cik Yun? Kenapa pakai kolor perempuan? Gadoh isôk kolor lông, hai Mi. Langsung kalian order, teman-teman. Langsung deh. Thank you ya, Mi. Puléh sakét nyoe, ureueng sakét nyoe. Jadi, teman-teman yang mau order jambu ini, kalian bisa langsung order di butik Cut Rizky aja. Meucrok barang. Serbu sekarang juga. Bi, gadoh pip jaroe. Masya Allah, boh labu nyoe ka teungeut bak iduek. Nyoe aneuk keumun lông, teman-teman. Nyang saboh itam, nyang saboh putéh. Tok jih lah itam lam kawan. Memasuki jam rawan deuk, Besti. Memang ubat Pak Hasan nyan luar biasa mantap, sigoe jieb langsung puléh seketika, teman-teman, ya. Memasuki jam rawan deuk, Besti, keuneuk tapeugah haba karu ibabah. Iban warung nyoe, warung buka siang malam, teman-teman, lheuh soe bloe hom. Pokok jih teutap buka ikak nyan, han geutôp-tôp. Tapi memang mi nyan mantap sekali, Besti, ya. Kerupuk pantat nyoe, teman-teman. Jumnoe jai cuman cukup bayar 3 ribu aja, teman-teman. Ya, kalian nggak perlu khawatir, langsung makan aja bak warung siang dan malam. Belum 5 menit sendok jatuh. Op, karek tiga tu hana meudaleh, yang penting tapruh. Puh pah, puh, puh pah. Jadi teman-teman, sedikit cerita. Pun udah berhari-hari di belakang rumah, alhamdulillah akhirnya jumpa juga ya dengan Bu Ayu, Steve Madan. Ya ampun, Besti, ka trok kado nih. Giftnya udah sampai ya, Zeyeng. Mari unboxing. Oh, thank you ya, Zeyeng, Besti yang penuh drama ini. Akhirnya sampai juga ya, ulang tahun entah keberapa, sampai juga. Mudah rezeki selalu ya, Bes. Semoga sukses, lancar, laris manis. Jangan lupa nextnya. Akhirnya sampai juga di Belangong Raja. Tuh. Jadi ini salah satu wisata kuliner baru, teman-teman, ya. Nih, lagi ada diskon, promo besar-besaran. Ya ampun, ini rame kali nih. Mbak Nani. Bunda. Akhirnya ya. Nih, jadi tempatnya benar-benar luas sekali nih, teman-teman, ya. Jadi kita mau makan siang di sini dulu. Tuh. Masya Allah. Nih. Hari ini ada nenek, pasukan rame-rame, teman-teman. Nikmat sekali. Mbak Nani, ini yang punya kafenya luar biasa, Masya Allah. Mandue pantai. Jadi kita cuman berdua, pasukan yang lain di mobil belakang. Walaupun masih sedikit bindeng. Kling, di Arsyan. Roro ya kling. Siapa tu epa eh, Besti ya. Kak Uci, bersama Kak Uci itu.